Ala ina roe. Bune ra lao na mori nahu e. Co'i jago si mu ma londo. Ake nggali pu co'i nangga si la'o co'i jago ke. De bune ai ku teteka na co'i jago ke roe. De bune ra lao na jago nahu ese ka. Ra wi'i pore ke kai tarpa na, palo bo tarpa co'i jago nahu. E ina. Pai da ai aina hanu e, co'i jago ma londo e. Pai ne'e de nahu re, tio-tio kanari ja kani kesan masyarakat. Ake da mai rasa re, ngango ba co'i jago. Ando ku dou dara sampoa, ngango kone ndai nahu mpa. Na hompa ba mai nggongga ra doro jaga jago ake, bune ai ndi tarese ra co'i jago ake. De pamarenta poda ti poda wara ma tupa poda pamarenta daerah ro. Di hide mu wunga mai wara ne'e di masyarakat re. Wunga wawara batu na calon de, na ne'e ra mai kababawa tuta re, di ne'e wunga wara ne'e di masyarakat. Pai wunga kandede na weki de raka ba ake wa'u na doho di pamarenta ra hanu de kone ra tio mbali na jasa masyarakat de. Ake ngena nahu co'i jago samara. Ngena co'i mbe'e ra co'i au si. Tapur la tio co'i jago ke. Hanu jago ke. Ya, ngaha ku de jago na ke, jago sesuai bau. Ya, lao tio do co'i jago ke. De jago nahu e. De sampe sato'i na ake ba ngena nahu jago e. De maku nahu di makadi papu na'e ke sia kota jago. Pala ngena co'i. Apa put ese jago ke maku ne'e maku ka nahu tolu kali ke put ese. De na nangga broi. Iyo, pamarenta e, muntuwu si mbuda kandede mada mu di nami masyarakat. Iyo, ndi mandau taho re. Kanira kake ndi rese se ndadi di. Ini nera dau na jago koe. Ngena nahu ai dondo ake dondo niki nai, dondo niki nai, ini dondo oi ura, ese lai. Ake nggongga nahu tinggal ke, jaga-jaga ake. Batanga dan tei. Bune. Ina, tir do ko nggahi jago sino. Saru dese-dese. Na'e, apa na'e kontan de. Ngena co'i jago, tiwara ma. Be si piti bank ra weha. De nai didi si na mai tagi ra dou piti bank. Co'i jago tiwara. Ne'e ku karaba co'i jago ra kanggihi ke. Pala bune kacara na piti bank. Ina. Bune ra lao na mori ke. Piti bank ra weha. Co'i jago sira tira wara, ake londo terus. E ina roe. Ne'e moda landa ka nahu dana da ku kanggihi ke, au kone tiwara tupa na co'i jago ke. Pai ne'e nami re tupa si pahu ra mada na pamarenta re, katupa wali ja co'i jago nami masyarakat ndake ke. Ake supu ra mpinga ari mai ede. Lampa kai oto meme wa. Wati bade na piti nami ra ntau ra wara ke nami masyarakat ake ma raka ntau ra wara. Naka na'e kena wa nahu. Ina. Wa'u pu wi'i ncango, landa ka samba'a ka mai co'i jago ka ke. Ku landa pa dana di hanu kai. Ado ndi ngaha ka ade pemerintah re mai co'i jago, ana ra fiki nami masyarakat. Bune. Ne'e ade ku ngaha jambu e. Ntoi ra da rujak nahu ke. Rampa rujak ku ai ede na. Tisi wara jambu au ndi ngaha ke. Nampo ni bumbu-bumbu ne'e rujak romo nahu. Ngupa ma mangge, pai wara dou ma bade hidi mangge ke dei. Ku weha ku mangge. Irae de wawara ja wua jambu rau. Alae. Dasi ma peri ndake karanggo ke. Sara weo ja karanggo ke. Alae, alae. Mai koki poda dou mbaru mboha karanggo ke. Alae. Alae. Karanggo ke Rumae. Na mai koki poda dou mbaru mboha, sara weo poda. Inae. Ede sara weo poda karanggo dohoe. Mai koki dou mbaru mboha. Au. Kece kamade ntoi nahu si karanggo e. Inae. Alae karanggo e. Alae, alae. Mai peri poda nahu karanggo e. Inae. Na kece ku dou mone mpoa bade koki dou siwe mbaru mboha na ke. Ti bade karanggo, ba karanggo rangga ncau de ma koki. Inae, na poda wunga caru doho. Titio jambu ndi rujak nahu ke. Irae, kawara-wara ku pahu la Markona, ntoi wa'u na, kombi wara si ndai na ara uma na. Markona, o Markona. Ira Markona de ke mpa ta dada Markona dohoe. Tabe ku Markona tiwara eda angi impi umur kanggihi jago ke, lain wa'ur lao mboda da arak na Markona ke ro. Ina ja Markona. O Markona. Markona. Ira iu ma wa'ur lao dodo tu au au kombi ese mai pa ake Markona re. Irae. Ede gaga kadui ra Markona dohoe. Ngonco li felak eda kadui ra Markona e. Ku ne'e ngaha, ku ne'e ngaha ma ngonco si. Irae. Inae. Ma ne'e ra hade nahu nggomi rui, ipi ja ne'e ma cuki nahu si. Ne'e ma cuki hade nahu rui. De aka ku la Markona mbaru mboha de. Alae, sangka na wa'ur lao mboda da arak na la Markona, ti bade ku doho balingo kese na di wombo jambu. Ina ja pahu mu Markona e, ede da ca'u kai ba dou mone nggomi de. Mbadi ipi si pahu nggomi. Ina de na'e tebe wiwi. Nampu operasi ja na wiwi de. Ana sarawali, ana londo mai ta ana gana ro Markona. Doho balingo ade. Lako sunda, au si doho kese ndede mu. Eh, jeng e. De kawento ja ra ade nahu nggomi. Copot jantung aku ni. Ira ere nggahi Melaju e. Ina jeng e. Wa'ur ngata ina raha si nggomi. Coba wiwi mena nampa dena e tebe wiwi mena sarawali nggomi re. Sarawali, wa'ur bune ina raha mba ana na. Ana disangkai kandede nahu nggomi de. Nggomi bara. Lenga aku sayang e. Ntoi ra da eda ku nggomi ke. De iyo, ndai berjumpa. Tiwara eda ku impi nggomi si umur kanggihi jago de. De rawa na Pertemuan, sangka na bertemu dou mone, ti bade ku pertemuan nggomi. De iyo, ana sabar, ya Allah. Jeng, wara ne'e gosip. Iyo, iyo rau nahu ngomong-ngomong ne'e gosip santoi wa'u na nggomi. Iyo, ya. Wara gosip sempurna. Da do'a raho di Ruma ne'e eda angi lo nggomi ntoi wa'u na. Iyo, na ora karawi kese ku, kese ku hanu na ntoi wa'u. De iyo nggomi kanggihi ke. Kanggihi sensiwe mere rampa kani me destra ma 13 ndo'o ede si. De mau ke bangsa dou. To'u ede re. Ai pura rau si to'u. To'u dua ke ke. Mu bade ra bowling nggomi. Pala ti bade mu, ina baju. Ndai di setain nata sabilo napa nggomi minta botel e raha de. Ina doho gosip, paran ne'e ku gosip na doho ta. Ake style Cika ke, bade ba ana, bade. Ala ina. Baju badi ake pes weki. Tiwara zaman ara rasa ndai ede baju de. De cerita ra ne'e gosip mai. De iyo bul ba aka co'i jago ake tiwara teka-teka si ni. De iyo pemerintah daerah de au ja ku ne'e na. De iyo, wa'ura caki ba ndai calon na pamarenta de, na ne'e ra kaiha masyarakat de ade kateka-teka jago si. Iyo, di ru'u ba aka co'i jago kedena ma reke na. Co'i jago 4.200, harga lo'i kateka pemerintah de dua kali lipat harga lo'i. De iyo. Wati li reke harga kampi. Sama harga kampi 4.000 lo harga jago. De iyo aja ra nuntu-nuntu de, de peri co'i film di pahu nahu de. Nampa de, ina ede au si na'e ke wiwi nggomi de. Irae, nahu ke tipu wara teka jago tipu ade tarese pa ngge'e mosu na. Iyo, tapu kanggo ndai ke jago nahu ka. Bapa ne, ku ndundu uta toto'i ma ndai na, baina mpara weli ka cipo dou, tapa ndundu uta toto'i ke jago. Iyo, de luka aka de, waka pemerintah ari de, wati fiki na, nahu wali ma su'u sanciwe jago, de jago na 10 pila ton cau kambi, ra su'u sanciwe, ma kecek wara mai pemerintah ari de nahu. De iyo, nika impe jan nggomi ben ngge'e sanciwe mede. Ake waran ego si sato'i je. De iyo. Au Abu ke, Abu ma viral de. Abu artis sa-Dana Dompu ka. Abu viral. Abu Uli re, mai raka na nahu je. Ala. Mai raka nahu nga, kamoci ka amba ni. Mai raka ne. Pe ndake ira Markona e. Markona ma gaga sa-Dana Donggo e. Mai, nahu mai raka demi mere nipi kopa ke, mai raka nggomi, nggahi ndi nahu. De iyo mpara au lanjut na ede re. De nggahi ndi nahu, raka pa edan pahu nahu, kau na hengga jilbab nahu. Nggahi na, nahu ma kanggihi 2 mba'a 3 mba'a wa'u, loko operasi kato'i nahu wiwi nggomi Markona, ti disak edan de te nggahi. De nciro omong nggahi Abu Uli, na ipi si wiwi nggomi de. Nah, de, mahoruk Abu Uli. Ni ma sarasi lao Abu Uli de nahu ake ku. Nggomi de sarasi lao Abu Haji Jarwo aka ma da wara. De au ka Haji Jarwo, supu finta jara aka nahu. De syukur coba Abu Haji Jarwo nggomi de. Ina wati ja sarasi, ina pahu nggomi lao Abu Uli kani. De sarasi nahu. Ma sarasi ka lena siawi lo, na cika. De nggomi ake ina, ngata ina rahu mpanga ja. De pahu nggomi ede, ngali simbu doro pahu de. Inae. De ukuran nggomi tiri edam kota, ma rewo di doro ncau. We, ede, de kan. Pai mai rakan ta nahu Abu Uli ngge'e mpa ade na, ando wara kekurangan di sarumbu nahu ke. Apa? Gue bilang wow gitu? Wow. Nggomi de ti cocok menurut gue. Iyo. Serasi podan. Iyo, wara ra nguncu ke fela ku ne'e ku ngaha rujak. Ngaha rujak. Nahu hido piki hido loko akan wa'u ke. Ku ne'e ngupa mangge ni ngaha kai oha. De bune de iyo mbuipu ngaham kai mangge la muda ara kan tu wa'u kami. Ina. Ira, na ngena teka co'i jago bune loa weli uta ake. Wa'u ke sepi lima nggali. Ira, ngaha oi mangge ni, ina. Tiopu kanim ake si. Tiopu distro, au kombi ngaran ake ti ra wa'a lakun awa amba. Ti eda ake daster TikTok le cika. 30 sadoho ka? Ina. Ake mene weha Abu Uli ro. Inae ro ramu roa ake ina. Desa jam ke bata nggomi kone ramu roa nggahi co'i na 300, ramu roa. 300 kaina Abu Uli. Rima nana jambun sama. Ira desa jam nggahi. Bo pernah ka buka dek ngaha. Ramu roa ake, ro ake de. Ai perewo la Nurbaya rau tahun 1999. Ake ku. Ake ku. Au kombi ngaran ake ku. Sipa tui-tui mo. An kalanca nuntu e. Mai. Nahu hido loko ke, ta lao weha mangge Abu ese. Ti dahu ba nenti ba Abu Haji Jarwo. Cou ba nenti nggomi selain nenti nahu, de au ka Abu Fita jalan niki na. Cou ba nenti nggomi ede ku ma sarasi nahu ke, kone pai nenti pu Abu Uli aka nahu ku mbei ntiri nenti nahu si. Mai, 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 kalanca nuntu jenge ta lao para. Iya, rai. Nahu ni meru rujak rau. De iyo aina lampa manja, lampa goci. Tiwara ndain Abu. Tiwara ndain Abu. Ada ya, raka si pa Abu aka ndai. Mangge Abu si ke. Iyo, mangge Abu. Raka si pa Abu aka nggomi. Abu Sarwento ka. Nah, Abu Sarwento. Kumpan nggomi ma janda ede ku. Aina kumpan nahu ake masih parawan nahu ndai ndi ma kumpa puma Abu aka nahu. Nggomi ma mbaru umu ede ku ndira. Nggomi ma janda. Nahu si masih parawan pala nggomi janda ina. Janda sanggini ana de peso weki. Jebe kot mangge Abu. Iyo, nggahi si kaya Abu ake ti badek ngge'en uma ma ntoi. Wah, ni kecek pusaka ndai. Pusaka dou ma ntoi ncau wean. Ake jabar ngge'e ro doho na. Iya. De jebe jar manusia. Tapi uma na ake. Ai, tapi ngga selo be pangge kai nengan. Be ndi tau ken uta mbeca, Abu. Tapi juru gembi ate eken oi baka tio pa. Ada. La ira, ake kena kaya. Kaya au? Ake dei de kau gembi si. Iyo, baka Abu Sarwento, de ku kumpa te nggomi, raka te kumpa nggomi. Mai ta tio, ti wara ntawi, ti wara ntawi. Iya. Tio mangge. Ta be kombi dai ndau Abu Sarwento. Abu ete benir. De lu'u-lu'u ja na bu, Abu Sarwento ndede. Ira. Kona tengah hujan. Anu tengah hujan ni ngake, wah anu. Ora kasanga ro? Ala ana, ana. Je, wara ada nata awan kami e. Kai nggomi e, kai nggomi e. Mai da abu ka kai. De, dua kali nahu. Nggomi ro ne ra poda kona na nggomi. Kami ini rumah ate nahu da. Udah, no. Ente dulu, bro. Aka kala, aka kala. Irae. Aduh, duh, Markona e, duh. De bau jar loki nggomi e. Ada tu. Akan ta'imu ro e. Di sana gue. Bune loki, persis loki po. Waka di ne'e mate nahu nggomi de Markona e. Mai, mai, mai kuru si kadi. Wati si ra ne'e lu'u sekolah kadi ake ne'e pa nggomi. Nampa de karuku nami do doko nggomi ke, mrecer ncaro nggomi. Da ja doho ja ni. Ne'e oci ja ni. De iya. Ana ruku. Terus apa ponto mbom pano. Bisa nggomi. Nampa de huku ke sabu. De. Cuma ne'e mangge nahu. Wah. Na akali ka na mai pangali ku wua mangge nahu, ti poda loa na eda ncuri ro fu'u haju di dana nahu da to'i aka ro e. Na ne'e ludu li ku wua mangge nahu, de nahu wunga ti ra bae ndi stres nahu ka na ma stres di co'i jago, akali na mai ludu, ne'e ra ludu li ku mangge nahu pea. Te dam te siwe wati ra bade ku nahu. Ku note ku nahu edi, au bengke ru mu hano. Te kau ji ka ngguda ina ra ama pea, te ka, nam da raka. Loko rejeng, loko rejeng. Ete ngau lajeng e. Ngau poda lajeng, loko re, loko re, ore rujak, ngaha oha. Ina e, sampe mana ka ngaha oha ke si. De ake pala rawi sado e. Inae de nahu ndi ma ngguda ra tebi sado ake hanu. Ya. Ti ra bae da nahu ke pusing di hanu ke, inta di ra tebi nahu, nahu nggango ku hanu. Ada inae, de mata be huru kandake ja nda'u nahu doho e. De ada be. De la Markona ma sara mone ba ra di paki ba wei na rahi na dou. E ina nu ka. Nenti na nggomi. Nango kesapu, nenti ba nggomi, nangge ramati ku tinggi. Wali, wali je, wali je, wali, wali je. Ai, dore, dore. Ada eka di nggomi e. Ala, aku. Nggomi ake kau. E, na, wiwi doe. Anta wiwi ua-ua da kani mantau wiwi nggomi e, to jale pa wiwi nda. Andai. Pasti ta wiwi ua-ua nggomi. Aku cek nda tadi ni ada wai. Ala ina doe, de do'o kandake na mangge nahu, kombi mbei ku gala nu we. Ina e, de, lo, huru. Huru mangge nahu. Ina e, de wua mangge nahu ake doho e, de ra huru saboro na mangge nahu. Ti bade na mangge nahu ndi dowi kuta besa ro. Ina e, tipu nta kone dani taho poda ngaha ra pa de. Huru. Huru. Ina e, ya, bo'o na mangge e. Bo'o. Na mpoi mangge nahu ke, ngaha pa na to'i. Na eda ra na ba nahu re. E, nahu abu na ntau mangge re. Ake pala rawi nggomi e, ne'e nggomi mandara weki ede, ne'e mangge nahu ro, lai kone ne'e dou mone nggomi. Lain mada, Abu e. Lain mada manu. La Markona ma. Kona. Raka kai mada Abu, ala Abu. Londo, londo kombe. Bo'o mu ara pea. Bo'o mu na mangge pea. Ina e. Londo, londo. Londo kombe. Londo, londo, ku runca na ponto mu de, ne ponto mbote re. Lain mada ka, Abu. La Markona, Abu. Mai ngupa ra ngaha ma ngonco di nggaro nahu nggomi doho. Kangina weki nahu, nga stres weki nggomi doho nahu. Nga iha fiki ba da wara co'i jago nggomi doho, ake pala rawi mai huru jago, mangge nahu. Londo, londo. Lain mada, Abu. Londo ku sakaka mu ro ka mu ke haju ncanga ra. Londo, londo. Ake pala rawi nggomi e. Londo, londo, londo.